Nkendan Anishinaabemowin wewiip. Ensa giizhgak kwedewinan miinwaa kwetaagewinan. Aabiish e-zhaayin? Niin nda zhaa gchi-adaawegamgong. Aanii dash adaawegamgoons enji-gibaakogaadeg? Zaam aawan niizhwaaso giizhgak, anami'e giizhgak. Wegnesh biiskawaagan waa-ayaaman? Niin nii ayaan e-makadewaag biiskawaagan. Aaniish minik nango dibagiiswaan giin e-nokiiyin? Niin nda nokii 8 dibagiiswaan. Aabiish goji wii giishnanag meyaang mizinigaas? Giin ga daa giishnanaa meyaang gamgong. Wenesh waa-naadamaag maanda? E-kinoomaaged ga naadamaag. Wenesh shkode daabaan e-pizod sowaakamak? E-gizhiibizod shkode daabaan pizo sowaakamak. Wegnesh e-gindaman? Niin nda gindaan dibaajimowin. Aaniish pii giin e-shkoziyin? Niin nda shkoz 6 dibaganeg gizheb. Aaniish giin enji-baapiyin? Zaam iwe baapwin gii-wonendaagod. Aabiish giin ko enji-naakwe-wiisniyin? Niin ko nda naakwe-wiisin endaang. Wenesh e-gnoonik megwaa? Nda dawemaa nda bi-ginoonig. Wegnesh mashkimod e-ndawendaman? Niin nda ndawendaan e-gaaching. Aaniish minik nwewinan e-giigidoyin? Niin ndoo giigid niizh nwewinan. Aabiish menjebesh aazhawe daabaan noogbizod? Temagad niigaan zhooniyaa gamgong. Wenesh e-nagamod aachkinaganing? Nwiijke nagamo. Wegnesh makizinan e-dibendaman? E-waabshkaagin makizinan ndibendaanan. Wegnesh giin e-bizindaman? Niin nda bizindaanan nagamowinan. Aaniish pii giin pa e-kinoomaadiziyin? Niin ko nda kinoomaadiz naakshig. Aaniish shkode daabaan wiikaa enji-dagoshing? Zaam jida gmiwan.